सभी ग्रामवासी, भाई बहन और बाबा मगर परमानंद ने दिया कि और इसन जो संचालन जो नंजकर जो और जो कमेटी में बढ़िया से चलवा रहे हैं, धन्यवाद देना करके। जय धर्म। तो बहुत खुशी का बात है, काहे कि मानो खुदा की इज्जत मला, अन्ने के चलते कोई जानकारी मला। इसन वीरेंद्र भगतस इतना सुंदर सुंदर कत्था तिंगियस, बुधवा रामस इतना सुंदर सुंदर कत्था तिंगियस कि कुछ बाना दे मला। ये जो अच्छा जो कत्था जो तिंगियस आदिन निम्हा जो साड़ी खूट नू उइके और जितना नम्हा जो जितना भी आ खूट का रअनर आदिन पक्का नन्ना की कोशिश ननके और जितना भी भाई बंधु रअनर, जो अच्छा जो कत्था जो मना लगी, आदिन तम्हा पॉकेट नू उइके, आदि के बाद नू एकदम जितना भी नम्हा आदिवासी समाज नू रअनर मला, आदिन तेंगना की कोशिश ननके। सबसे पहले तनिमन तेंगदत इदर नाम कुँड़ुख़ा तेंगदत मला। हाँ, कुँड़ुख़ा तेंगदत का बिचाना तेंगदत, तो दोना तेंगदत के हिंदू तेंगदत। कुँड़ुख़ा तेंगदत मला। तो नम्हा जो कुँड़ुख़ा तेंगदत, नम्हा जो कुँड़ुख़ समाज ता आलर तेंगदत, लेकिन अतरे सिर्फ बेंडारा अम्बा। एन्देरगे थोड़ा सा नम्हा कुँड़ुख़ समाज नू एन्दरा दुख तकलीफ मंजा, नीकी मुँह अगर फड़काचर चिच्चर मला, तो आर ही रास्ता नू नाम चल कादत, अदी की बाद नू नम्हा जो जितना भी इसन जो खुदा तेंगदत आदिन हूँ नाम होरमत तंतु भंग नंदत, मानो खुदा इज्जत हूँ नंदत। तो ई सब चीजन थोड़ा सा अख़ा। एन्देरगे नम्हा जो समाज जो परदा हेलरा, जब ओक्का इज्जा हेलरकत मला, तो चारों कोना तिरता आलर एकदम फड़का शुरू नन्नर बेटा। फड़का शुरू नन्नर, गलत सलत फड़का शुरू नन्नर, अदी की बाद में नम्हा कुँड़ुख़र एन्देर नन्नर, नन्नर ही कत्थन मेन्ना चंतरी, दूर दूर गेच्छा गेच्छा मना शुरू नन्नर। अन्ने अम्बा मना, जो भी नम्हा जो समाज के अगुवा रअनर, जितना जो कमेटी के सदस्य रअनर, जो निमन इतना सुंदर निमन रास्ता एदालनर, जोखर पा निमन हन्नी अगुवाई नंजकर रअनर, और ढे हन्नी गुट्ठी, एन्ने गुट्ठी अरक ताचकर रअनर, हन्नी नंजकर रअनर, अइय्या होरमर एकदम बढ़ चढ़ के एकदम हिस्सा होआ। एम्हा पद्दा नू अक्कुन बिनोद टाना भगतस रअदस। ईस में मेन आलस हिकदस, एम्हा पद्दा नू तेंगदस, जो संचालन नंदस मला। एम इसिन, एंगन नू बादस चिअदस कि काका का ननोत, आलर एन्ने एन्ने बानर। एन बाचकन बिनोद, एल्चना मल्ला, एम रअदम मला, एम आगे पीछे रअदम, एम साथ चिओम निमन। एम साथ चिओम हर गुसन एकदम बिल्कुल, नीन जान जू लगवा, नीन काम नना, नना बाबू, बाकी इसिन एन हर समय नू साथ चिअदन, सहयोग चिअदन और एकदम बिल्कुल एम्हा पद्दा नू निमन तेंगदन एकदम ऐसा जोखर पकम बरकी रई मला, का ऐसा ढलाई नंजकर नना बादम कि का ना का पीढ़ी चल कालो। और इतना कोहाँ माने ढलाई नंजकर रअदम का जनी, ओन्टे हॉल नू कम से कम 5000, 6000 आटो चोरन, अन्ने हॉल कम से कम। तो अन्ने जब हिम्मत जब उइकन तब अदी के बाद मंजा केरा, और एम्हा पद्दा नू कि उड्डू खेस चंदा गुट्ठी सब एम्हा शुरू मंजा केरा, जैसे जोखर रहचर, अक्कुन अच्छा अच्छा नौकरी चाकरी गुट्ठी नंदर, आर एन्देर नंजर कि कोई इट्टा चिच्चर, कोई सीमेंट चिच्चर, ने चिप चिच्चर, ने चलकुर चिच्चर, अन्ने के चलते एकदम कोई दिक्कत मल मंजा केरा। और एम सीधा बाचकम चिच्चकम कि कोई किसी से भीख मांगना नहीं, किसी से लेना देना नहीं है। एकदम बिल्कुल जितना भी हम लोग आदिवासी हैं, जब 250 घर है, तो 250 का आदमी लोग सब चंदा देगा बाकी। और चंदा के एकदम कम से कम है, एकदम बिल्कुल एकदम ढलाई गुट्ठी मंजा केरा, सिर्फ एम्हा एन्देर मंजकी रई, प्लास्टर गुट्ठी मल मंजकी रई, दरवाजा गुट्ठी मल मंजकी रई, आद हूँ मनो कालो, आद मल मनो सो बात ना, जब एम ढलाई मंजे कम से कम एड़पा एम्हा धुमकुड़िया जब परदिया केरा, ते एमागे प्लास्टर और दरवाजा गुट्ठी लगवा गे कोई दिक्कत मल्ला। तो अन्ने के चलते होरमर हिम्मत उइया। हिम्मत मनो यो होले तो मना मल मनो, अक्कुन निम्हा पद्दा नू कम से कम 150-200 पेड़ पत्तर आदर होते मलकर सो बात मला। लेकिन आ चीजन नीम एरा के एकदम बिल्कुल एकदम जितना भी चंदा बिरी निमागे ताकत बुझारी आंदा चिआ। आंदा चिआ, जैसे अब निंगागे अगर 1 रुपये चिअना रई, तो 1 रुपये चिआ, 2 रुपये चिअना रई, तो 2 रुपये चिआ। नेखा कोई नती नेह मंत्री खलना, समाज की चीज हिको, अगर समाज अगर धुमकुड़िया अगर एड़पक मना लगी, तो अइय्या होरमत ही नम्है एन्दरा हिको, आ धर्म स्थान हिको। नाम अइय्या हर समय नू ओक्का इज्जा कि नम्है ओक्का इज्जा कि बढ़िया से विचार बात ननोत, हुरमी दिन खद्द खर्रा अगर पढ़ाई लिखाई गुट्ठी हुआ, अइय्यम कला छुट्टी चल रहो, अइय्यम हुरमी जो जितना भी पुजारी पाठ गुट्ठी, जितना भी हन्नी गुट्ठी समाज नू ओक्कना रीजनल और ओक्कन और विचार बात गुट्ठी ननोत तो नम्है समाज एकदम बिल्कुल एका समाज ती नाम कम मलकत। लेकिन नम्है गुसन ओन्टे सोच दिम गलत रई। एन्देरगे नाम सोचा बलदत, अदी की बाद नू नाम एन्देर नन्दत, दूसरा तरफ बेंडारदत कादत, अन्ने मल्ला बेंडारना। और तो ला एम हूँ सहयोग चिओम, मल चिओम सो बात मला। एम फुल एकदम सहयोग चिआ गे तैयार रअदम, जब बओ तब एम चिआ गे तैयार रअदम। एम इही चीज के लिए होरमर गुसन एम बरदम और अगुवाई नन्दम और बात इही कत्था तुम एकदम समाज एकजुट मना और एकजुट मनो तो नमागे होरमर गे फायदा मनो, तो एन इन्दम बात के होरमर गे जय।